Росгвардеечьяс форма да погонъяс вежисны спортивнӧй костюм да лызьяс вылӧ. Раиса Сметанина нима республикаса комплексын пансис Национальнӧй гвардия войскаяслӧн лызьӧн котралӧм да служебнӧй двоеборье кузя чемпионат. Петкӧдчыны Россияса регионъяс да военнӧй институтъясысь воисны 140 спортсмен. Медводдза лун йылысь Павел Королёв. Весиг он и шуӧ, мый тані ордйысьӧны погонаяс. Форма пыдди найӧ талун пасьталісны спортивнӧй костюмъяс. И мед кӧть и стрӧйын офицер да сержантыс тырмымӧн, лыжнича вылын званиеяс абуӧсь. Ӧд спортын вермӧны медся вынаяс. Медводзын старт вылӧ петӧны аньяс. Налы колӧ венны 10 километра. И сетчыны некод оз кӧсйы. Ӧд погонъяс новлӧ уна нималана спортсмен. Та вӧсна и финишӧдз медводзын воӧдчис Олимпиадаса чемпионка. Четвёртый стартовый номер, олимпийская чемпионка Вероника Степанова, Сибирский округ. Росгвардиялысь чемпионатсӧ збыльысь позьӧ ӧткодявны гырысь войтыркостса турниркӧд. Тані венласьӧны Олимпиада да мирса чемпионъяс. Уна спортсмен петкӧдчис и Россияса кубокын, мый неважӧн на котыртлісны Сыктывкарын. Неуна шойччыштісны и бара на лыжнича вылӧ. Для меня главный старт — это... Росгвардиялӧн чемпионат меным сулалӧ Россияса кубокысь на вылысджык тшупӧдын. Ӧд ас костын та чемпионатсӧ ми нимтам Россияса военнӧй ворсӧмъясӧн. Та вӧсна ёна дасьтысим. Ӧні петкӧдам ассьыным кужӧмсям лыжнича вылын. Я ожидаю борьбы. Ме виччыся странаса медбур спортсменъяскӧд венласьӧм. Та серти кывкӧртӧдсӧ аддзанныд финиш вылын. И буретш миян земляк Илья Порошкин мужичӧйяс пӧвстын петкӧдліс медбур кад. Но турнирын абу сӧмын профессиональнӧй спортсменъяс. Кызвын росгвардеечыс йитӧ службасӧ спорткӧд. В служебном двоеборье большая часть... Кызвын лыжникыс служитӧны уна сикас должность вылын. Тшӧкыда збыльмӧдӧны боевӧй могъяс. Тшӧтш и спецподразделениеясын зільысьяс. Ӧд спорт торйӧн нин ёна отсалӧ миян уджын. Чемпионатсӧ сигӧртасны тайӧ субӧтаӧ. Лыжник-росгвардеечьяслы колӧ на нӧшта венны спринт-эстафета да вӧльнӧй стильӧн панласьӧм. И дерт жӧ, ковмас петкӧдлыны кужӧмсямсӧ тирын. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.